Карись да районісь 14 команда ӧксисӧ Куваын «Безопасное колесо» нима мероприятие вылӧ. Таво эта вермасьӧмыс, кыдз и кольӧм годӧ, муніс Куваись лагерьлӧн территория вылын. ГИБДД-ись сотрудниккез ӧктісӧ велӧтчиссезӧс, мед проверитны, кыдз бура велосипеддэз вылын ысласиссес тӧдӧны туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэз, знаккез да мӧдік колана торрез. Данный конкурс проводится в первую очередь для того, чтобы дети знали правила дорожного движения, прививать им навыки безопасного поведения на дороге. Тем более в преддверии летних каникул, я думаю, что это наиболее актуально. Быдкодь препятствиеэс, кӧдна вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь челядь понда, торйӧтчисӧ площадкаэз сьӧрті. Радейтанаӧн уна понда лоис автогородок. Этот автогородок содержит те необходимые знаки, которые и на территории города есть, и не только. Здесь даже присутствуют светофоры, которых, к сожалению, у нас на территории города нет. Но все равно в жизни они встречаются, в больших городах тоже, в Перми. То есть обыкновенная дорожная ситуация. Необходимо участнику проехать по автогородку, соблюдая правила дорожного движения. Эта этапыс челядьлӧ кокнита эз дӧнзьы. ГАИ-ись сотрудниккес синйисӧ быд сорасьӧм сьӧрын. И кӧть и велосипедисттэс сорасьлісӧ, боевӧй дух оліс быд кага сьӧлӧмын. Да, я очень хорошо готовился. Научился я кататься с 7 лет. У нас команда готова, и мы победим, я так думаю. Конкурс «Безопасное колесо» видзӧ ас пытшкас уна быдкодь состязаниеэз. И быд этап пытшкын вӧлі не ӧтік тор. Фигурнӧй ысласьӧм, кӧда сьӧрын синйис Николай Конюков, челядьлӧн петіс не умӧля. Чукыля доска, коридор, шарик вуджӧтӧм — быдӧс этӧ велосипедисттэс керисӧ кад вылӧ. Коліс мунны не только правильнӧя, но и чожа. Подготовились уже, подготовленные приехали. Но есть тоже у них, получается не все, но в основном удовлетворительно. Главное проехать по маршруту без ошибок. За каждое нарушение они получают 10 баллов. В фигурном вождении главное, чтобы они проехали без ошибок и чтобы время было наименьшее. «Безопасное колесо» вылын быдӧс командаэс уджалісӧ регулировщиккӧт. Татӧн проверитісӧ, кыдз челядь тӧдӧны жесттэз да знаккез, кӧднӧ мыччалӧ регулировщик. А здание пытшкын челядь ысласисӧ автомобиллезӧн. Бӧра жӧ правилоэз тӧдмалӧм могись. Только техника вӧлі модельнӧй, игрушечнӧй. Уна командаэз мыччалісӧ бур лӧсьӧтчӧм. На велосипедах мы любим кататься, и правила должны мы знать всегда. Когда я этапы проходила, первый этап-то, но последний я волновалась очень сильно. Вот. Но хотелось, чтобы мы это или первое, второе, третье место заняли. Надеюсь очень. Ысласисӧ эта конкурс вылын велӧтчиссес пӧттӧдз. Но а победа таво бӧра жӧ босьтіс Кудымкарись 8-ӧт номера школалӧн команда. Нылӧ козьналісӧ нёль велосипед. Мӧдік участниккезлӧ дӧнзисӧ чӧскыт козиннэз. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.